Валери Рамшьыхә-иԥа, иҭабуп даараӡа иахьатәи ҳаиқәшәаразы, ҳааԥхьара ахьшәыдышәкылаз. Иара нас иазгәаҭатәуп рыцхә ҷыдак ишадҳәалоу. Ателеканал ахьӡала, азин сымазар, ишәыдаҳныҳәалоит шәирамшы, шәиубилеи. Агәабзиара ду ацны, иара убас шәнапы злакуа аусқәа, шәыхьӡ зыдҳәалоу аусқәа зегьы рҟны аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. Ҳазлалагарц исҭаху, шәара шәахьиз, шәахьааӡаз азҵаарала, шәхәыҷра шықәсқәа шԥашәгәалашәо? Дара ахьымҩасуаз аҭыԥ, иаашәыкәыршаны иҟаз ауаа, абарҭқәа шәҳазрылацәажәа. Аиаша шәасҳәап, ну, ахәыҷра уи аамҭа, аамҭа рацәаны имцацызт аибашьра ду аамышьҭахь. Иуадаҩын, зегьы иуадаҩны инхон, имариамызт. Ҳзыхәыҷыз ҳаб дҳаԥхеит, сара 10 шықәса схыҵуан, сашьа еиҳаб 12 шықәса ихыҵуан. Аколнхараҿы аусура, аусура ашырҳәа иаҳҵеит аусура закәыз. Избанзар, ҳан хәыҷык дычмазаҩын, аколнхараҿы аусура акәын, сықәлацәа уи еилыркаауеит, зегьы уажәы аҿар ирзеилымкаар ҟалоит. Аҭаҭын ҟаҵатәын, аҭаҭын уи даара, даара иџьабаауп, аус уи напыла ада уаҳагьы узыҟаҵом, нас иарцәыӷәӷәоит адгьыл, егьыс зегьы алаҵара, арашәара, аҿыхра, арыԥхра, уи зегь напыла иҟауҵароуп. Ну, иуадаҩын, иуадаҩын. Аха усҟан ауаа еиҳа, ну, сыздыруам, еиҳа иҩызцәан, еиҳа бзиа еибабон, еиҳа... Са исгәалашәом аҩны, нас есымша ахәыҷқәа ҳахәмаруеит, нас аамҭа хәыҷык анҳаулак, аҩны еилаҳхӡом, ҳахьнеиуа ҳаилхабалак, аҩнқәа зегь ҳара иаҳтәын. Ҳавара инхоз уажәы зегьы сҳәаргьы ибзиоуп, избанзар, ҳгәылацәа, агәылала еилкаауп, иара уи ахьӡала Иасон Какаскьери Басиаҭ-иԥа. Уи, нас, убрахь аџьықәреи рашәарагьы ҳанцоз, ҳахәыҷқәами, ала ҳшьапы ҳахьҭала, даҳхәыҷҷон, хәыҷык акы ҳаиҭон, печеньек, пряник, уи анаҳфалак, нас ҳшьамхқәагьы ӷәӷәахон. Уи ахацәа рацәан, Иасон Какаскьери иашьцәа ыҟан, Саканделиа инхон, Какаскьери аиҳарак ҳахымхаҵәҟьа инхон. Даара избашәа Ҭаацәак еиԥш акәын изынхоз. Иахьа ус иубом. Хәыҷык ҳнаскьа-ҳнаскьацеит. Бзыԥ ақыҭа, Гагра араион Бзыԥ ақыҭа. Хәыҷра убри акәын узааӡоз, узааӡоз аиҳабацәа. Аԥхьа аԥсшәа ансарҳәа, снапы ананаркыла, сара ажәҩан сықәлараны убас сгәырӷьон. Избанзар, усҟан аиҳабацәа пату рықәаҳҵон, аиҳабацәа бзиа иаабон, даргьы убас рхы мҩаԥыргон. Егьи сандуцәа, абдуцәагьы шәымазма? Мап, ус уаҩ дсымамызт. Санду сан лҿынтә дыҟан, урҭ Блабырхәа инхон, нас урҭ есымша уахь ҳақәшәомызт. Сара аб ганбарала андуи абдуи дсымбаӡеит. Сабгьы ара, нас, ишәасҳәеит, 10 шықәса зысхыҵуаз адунеи иԥсахт. Егьыс, ну, иуадаҩын ашкол. Ажәакала, шәыкәша-мыкәша иҟаз ақыҭауаа ҿырԥшыс ишәымаз? Ааи, ааи. Уа, ус, сара нас зегьы исзымҳәеит, зегьы узыҳәаӡом, уа усҟан ирацәан, ақыҭаҿы инхон ирацәаны, ну, дароуп ҳазааӡоз. Дароуп ҳазҿыԥшуаз, дароуп иаҳзырбоз амҩа. Ну, ҽазнык ишәасҳәоит, усҟан зынӡак аибабара зынӡак ҽакалашәа иҟан. Агәыблырагьы ҽакала иҟан. Агәыблыра зынӡак, аиҩызара ҽакалашәа иҟан. Ҳгәыла чырҳажәк ааҟалҵар, ҿылҭуан, арахь шәааи, арахь шәааи, ҳа зегь ҳаҩны уахь ҳцон. Убас акәын усҟан ҳзынхоз. Аӡәгьы ихәыҵыҵны ифаӡомызт, иҵәахны. Рызегьы еицыршон ирымаз, аума рымаӡамызт, аума рымаӡамызт, уи ҽазнык исҳәоит, аибашьра ду аамышьҭахь акәын, ус изырҭахыз инхаӡомызт, аколнхараҿгьы ус руан, аха есымша аколнхара дара ирықәын. Аколнхара уӡамызт изқәыз, дара ракәын изқәыз ауал. Егьыс нас аџьықәреи, нас аҩны акәтышә... акәын иҟазҵоз уи, ус ами? Агәы, гәыла иаауа. Ааи, ааи. Валери Рамшьыхә-иԥа, шәара ақыҭанхамҩатә институт шәалгеит, нас Аргун ақалақь аҿы аус жәуан, иахьынӡаздыруа. Анаҩс шәааит Аԥсныҟа, Гагра, Цандрыԥшь аҳаблаҿы аус жәуан, ус ами? Абри еиҽҳарԥшуазар, нас, усҟан ҳара зегьы Асовет Еидгылаҿ ҳанхон, ус ами? Аха ареспубликақәа зегьы ҷыдарак-ҷыдарак ҳаман. Уажәы еиҽҳарԥшуазар, иаҳҳәап, Аргун ақалақь аҿы шәахьыҟаз, иара Аԥсны шәахьааиз, еиԥшымзаарас иҟази, иаҳҳәап? Ну, ус иаҳҳәар, адинқәагьы ус иааигәоуп. Аиҳабырқәацәа, аиҳабы, аиҵбы, ан излыхәаԥшуагьы ус даара иааигәоуп, ирацәоуп иааигәоу. Иҟоуп, нас, ихеиԥшымгьы, аха еиҳарак иааигәоуп. Сара убра саныҟаз, ну, аҩны сыҟазшәа акәын. Аҩны сыҟазшәа акәын, аиҩызцәа, аиҳабцәа, даара, даара, ну, избар ҳәа, комфортно. Ну, ҽазны исҳәоит, абри сҩызцәа срывагылазшәа убра убас сыҟан. Уи сгәалашәоит, уа сҩызак дсыман, Сеибгәди, аус еицаланы, аус ахызуаз акәын издыруаз, агьырахь сабацоз. Сигалон аҩныҟа. Иаб дыҟаӡамызт, иан, иашьцәа. Ну, есымша ибзианы срыдыркылон. Ҽнак снеит, ҳаицнеит нас иареи сареи. Хәҷык илгәамԥхеит иан. Ак иалҳәт дара рбызшәала, сара еилыскаауеи, ну, сиазҵааит, уара иҟалеи? Сҩызагьы аҩны иргылоит, сцаны сицхраара. Уаанӡа ус акәын, дара убас акәын аҩнқәа зыргылаз, нас, солома, иус. Уара убазгәеи? Уара, давай суццап сымҳәеи. Убас игәы иаахәеит. Ҳаицнаҳҵеит. Вилка скуп уажәы, уамак уа иҟасҵоз башан, аха иашьа дааит, иашьа деиҳабын. Даасыхәаԥшын, ҿимҭӡеит. Ну, ҽаӡәы издыруа дааит ҳәа са сгәырӷьеит, ҿимҭӡеит. Аҷкәынцәа аҩны иаадәылҵын, нас смахәцәа аанкыланы, сҩыза имахәцәа аанкыланы, нас иаҳчу саалганы, акомнатаҿ ҳлыртәаны ҳхәы ҟарҵеит. Асас аус збеи ишәыруаз. Иаша шәасҳәоит, ну, уаҩрала сара Аԥсны сыҟазшәоуп. Аиеи. Анаҩс, иахьынӡаздыруа, шәара Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс шәалырхит, ус ами? Ааи. Уи нас 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы, 90-тәи рылагамҭазы. Убырҭ алхрақәа шԥамҩаԥысуаз, иаҳҳәап, аконкурентцәа шәымазма, иаҳҳәозар? Насгьы, иахьынӡаздыруа, шәара Жәлар рфорум аидгылара аҟынтәи шәықәгылан, ус ами? Усҟан нас Қырҭтәылатәи ССР ҳалан, ари аидгылара амилаҭ хақәиҭратә зҵаарақәа ирышьҭан. Убырҭ, нас, аидгылара аҟынтәи шәахьнеиуаз, убри Қарҭ аганахьала, иаҳҳәап, Қырҭтәыла аганахьала ԥырхага шәырымҭаӡози? Ишԥаҟаз аҭагылазаашьа? Избан шәасҳәари? Ну, аилхрақәа 91 шықәса азоуп ҳәа исгәалашәо, уаанӡа ишәгәалашәоит ахҭысқәа иҟаз. Араҟа ауниверситет аҿы, Гагра даара ирацәан ахҭысқәа, ус 89 шықәса рзыҳәан даара ирацәан, Гьеч, Леселиӡе ҳәа уаанӡа изышьҭаз, уа аиҿагылара ыҟан, аиҿагылара ыҟан аҳәааҿы, абри астела ахгылаз рбираҟ шьҭыхны, аиҿагылара ыҟан Бзыԥҭа. Ну, ирацәан даара аиҿагылара, убри, нас, еиҳарак иаҿыз форум акәын. Усҟан дара ирҭахыз џьара шьак каҭәар. Ҳара уалс иҳамаз убри ҟамлара азыҳәан. Убри аҿынтә, нас, уажәшьҭа ауаа хиан абра алхрақәа рҿы форум ирҳәо, аидгыла, жәлар реидгыла ирҳәо уи идгылара азыҳәан. Толик Сабуеи сареи, Анатолий Арзаметович, ҳаиҩызцәоуп, сҩыза еиҳаб иоуп, иареи сареи ҳакәын иқәгылаз, аха ҳара уа ус ауӡомызт, ҳара ҳицҳауан Воронов. Уигьы Пицунда акәын, сара Пицунда Лӡаа, иара иаанхаз Пицунда аган. Усҟан ақырҭцәа ҽурыск дыргылт дара ртәы. Ҳара ара аԥсуа дцон, зегь акоуп. Сара сца, Толик Сабуа дца, уи азыҳәан акәын ҳара еиҳарак Воронов ҳицхраан, иҳалшеит аиааира агара. Агьырахь нас са салахь сааит, Толик дсыдныҳәалеит. Агьыс ақырҭцәа рганахьала ԥырхага шәырымҭаӡеи? Мамоу, усҟан ус акагьы ԥырхага аҟаӡамызт. Иҳарҭоз уажәшьҭа аԥас еиԥш ус алшарақәагьы рымаӡамызт. Усҟан агропром сеиҳабын, племсовхоз иҳаман, даара иӷәӷәаны арахә ааӡарҭа. Чачава ҳәа аӡәы дахагылан. Ну, хәҷык ииашамыз ҟаиҵеит. Убри иалхра азыҳәан уаанӡа Қарҭ ашәҟәы ҳшьҭыр акәын, урҭ далырхыр акәын, ара, ну, ажәқәа, ну, арахә ԥсит, даара иӷәӷәаны убас ииашамыз ҟаиҵеит. Далсхт, приказ ааҩны. Қарҭынтә дааит ауаҩы. Дызбалухузеи, уи ҳа ҳакәын далазҵаз, уи ҳа далаҳхыр акәын, ас дысхәаԥшын, сыхәаԥшын. Аа, уара ушьҭа уаҳзыӡырҩӡом. Усҟан ушьҭа ус аԥасеиԥш изыҟаз ирзыҟаҵаӡомызт. Даргьы еилыркаауа иалагеит. Еилыркаауан, ааи, нас, ус. Анаҩс депутатс аусура шәаналага, Валери Рамшьыхә-иԥа, нас уа ақырҭцәагьы ыҟамзи, ақырҭуа депутатцәагьы ыҟан. Убарҭ русеицушьа, дареи шәареи шәусеицушьа шԥаҟаз? Ну, аԥхьаҵәҟьа ҳа ҳазҿыз еиҳарак аекономикатә зҵаарақәа, аналог, егьи зегьы, нас убри зегь ҿыцла иҟаҵар акәын, избанзар уаанӡа Асовет Еидгыла азакәанқәа рыла акәын ҳзынхоз. Уа нас ус еицаауан, ус. Агьырахь нас хәыҷык аполитика, апарламент аҿы аполитика ҟоумҵар иабаҟоуҵо, зегьы ираҳаӡоу Асовет иара зегь аӡбон. Аправительствагьы иара ишьақәнаргылон, аминистрцәагьы иара ишьақәнаргылон. Нас уи аполитика ашҟа ҳанеиз, зынӡак ҳаусура хәыҷык иԥгеит. Дара уаанӡагьы аполитика иаҿын, Гагрантә иалырхыз, ҳара ус еицаауан акомсомол аҿы, Тамаз Надареишвили ҳәа дыҟан, дыԥсхьеит. Владислав замс иҟаз. Ну, Гагратәи, уи ишьа, аԥсуа шьа еиҳа иалоуп ақырҭуа шьа аҵкьыс, аиаша шәасҳәап, уа Лакрбаа шәҭахызар, Ачба шәҭахызар, Чачба шәҭахызар, аха иаб наҟ антәи. Нас имаҳә Курашвили ҳәа дыҟан, Аҟәаа дырдыруазар ҟалап, убон дахагылан, егьи уахь имаҳә сҳәо, иабхәа. Уахь диаргеит. Вот убри егьи, нас шьҭа даара иуадаҩын аус еицуро. Даара ҳаибадыруазаргьы, уаанӡа џьара ак ҳабжьазаргьы, даара иуадаҩын аус рыцура, дара ирҳәоз акәын ирҳәоз, дара нас абас ииашаны ицоит, џьара анахь ицар, арахь ицар, дара ргәы иҭоу рҳәар иауӡом. Дара зцоз, ирарҳәоз ала убас ицон. Насгьы, излеиҭарҳәо ала, абри аҭагылазаашьа зыршоз дара ракәын, дара убарҭ ақырҭуа депутатцәа ракәын. Иара Қарҭҟагьы аинформациа рышьҭуан, иара араҟагьы ақырҭцәа рыбжьара. Уа иадҳәалан, Қарҭ избарамышьҭуаз, уи акәын изҿыз. Нас акы анааргәамԥхалак, уаанӡа нас хәыҷык еибаҳҳәан, спор, спор, да. Аха нас изнеиуаз иаҵахошәа анырба, уа, ну, ирҳәо аргумент рымаӡам, ирҳәоит. Иаҵахошәа анырба, иҩагылан иқәлан ицон. Усҟан ижәдыруеит, нас, 26-ҩык аԥсуаа депутатцәа ыҟан, 24-ҩык ақырҭцәа, жәҩык, да, жәҩык егьырҭ амилаҭқәа. Уи ззыҟарҵазгьы усҟан нас еибыҳәаны, ҳара иаҳҭахыз аисра ҟамлакәа, ԥшьала аҳәынҭқар аргылара. Еибыҳәан иҟарҵеит, нас усҟан Гамсахурдиа иакәын Қырҭтәыла иҟаз, аԥсуаа, ну, аԥсуааи ақырҭцәеи аконституциа аԥсахра рылымшара азыҳәан убас. Нас, агьырҭ рыцымхаракәа. Ну, иааҩагылан ицон, аус аӡбара уадаҩын, нас акабинет министровгьы зегьы рҿы ҳаналага, уаагьы даара иуадаҩын, дара ирҭахыз даноуҳамышьҭлак иҩықәлан ицон, убас ҳаҿын. Иааиуан, идәылҵны ицон. Иҳалшоз. Зынӡа ианымнеиуазгьы ыҟан, ус ами? Ианымнеиуазгьы ыҟан, ианҳалшоз, нас азҵаара уӡбыр ҟалар, еиҳау абыжьқәа рыла иҳаӡбон. Аминистрцәагьы уи иаҭахыз 73 бжьы акәын, уи иҳаман, избанзар аерманцәагьы, аҷкәынцәа уи иҳадгылаз еиҳа ирацәан. 33 бжьы есымша иҳаман, уи азыҳәан нас аконституциа иадымҳәалакәа егьырҭ зегьы аӡбара ҳаҿын. Егьи аконституциа азаҳәо, шәгәалашәоит, аконституциа 15-тәи шықәса ашҟа ҳаист. Уа иаҭахӡамызт аконституциа аԥсахра, уи постановление ицон, 33 бжьы акәын иаҭахыз, уаагьы акгьы мԥырхагаӡакәан, акгьы, ииашаны ҳазныҟәеит, уи акы лҳәаратәы иҟамызт. Аха нас зынӡак иаҟәыҵт ааира. 14 август асессиа ҳаман. Миша Џьынџьараӡе ҳәа дыҟан, уигьы акомсомол аҿы аус еицаауан. Сугома иҳәан, узгоит. Ара ҳанааи, қырҭуак дыҟамызт. Иара изиарымҳәо сыздыруам, игәра рымгозу, аӡәымзарак аӡә дыҟаӡамызт. Ишәдыруеит, 14 августа нас иҟалаз жәдыруеит. Аӡә дыҟамызт ақырҭцәа. Еибашьра ианалага, шәара нас депутатк иаҳасабала шәусура иацышәҵеит. Аха издыруеит, абри Гагра, Бзыԥагьы аштаб еиҿкааны иахьыҟаз, убрагьы шәалан шәара. Ну, аиаша шәасҳәап, абри 89 шықәса азыҳәан, убри аиҿагыларақәа аныҟаз, усҟан ихиан ҳгәыԥқәа. Усҟан ихиан ҳгәыԥқәа, иҳамамыз абџьар заҵәык акәын, усҟан ирдыруан ауаа иҟарҵаша, уи акәым, ҳара Бзыԥҭа ақыҭаҿы амбулаториа ыҟан. Убра иҳалшоз зегьы убра инаагеит. Аҷкәынцәа нас, ҳара иаадыруан, Бзыԥ ада ҳахаангыло Гагра иуадаҩуп, ус ҭыԥ ыҟаӡам, хабалак еиҳа дырынхон. Убри азыҳәан уа ихианы иҳаман амбулаториа, ну, иаҭаху зегьы-зегьы ааганы уаанӡа ишьҭаҳҵахьан. Аибашьра аналага, 14 азыҳәан ҳара Гәдоуҭа ҳааит, сара шырҳәа Гаграҟа сцеит, уа 15 азыҳәан иӡхыҵт. Ну, уахынӡа ҳзықәыз уи ҳкит, нас Бзыԥҭаҟа ҳцеит, аштаб хиан, мызкы аҟара аштаб акәын. Ажәлар усгьы аӡбон, аибашьра усгьы аӡбон, убас ҳааиуан. Нас Дбар Сергеи данааи, шьҭа имариахеит, ҳидгылан, ҳицхраауан, ииҳәо ҟаҳҵон, агьыс ажәларгьы шьҭа нас русқәа зыӡбоз уа ақыҭа аиҳабыгьы, урҭ шьҭа ирыӡбон. Ну, Гагра анҳарцәы, нас апарламент, усгьы уаагьы Бзыԥҭантә, ну, мчыбжьык знык Гәдоуҭаҟа сцон апарламент ашҟа, адепутатцәа. Агьыс нас Владислав иҳаиҭоз адҵала аус аауан, ҵәыџьшьуп, аиааира ҳгеит. Егьыс иҟазма, иаҳҳәап, дҵа ҷыдак инашәыгӡаз, иаҳҳәап, Владислав Арӡынба иҟынтәи убас ҭоурыхк? Ну, иҟазар? Уажәы, уа аӡә имацара ак ҟаиҵо иҟаӡамызт. Зегьы иҟаҳҵоз еицҟаҳҵон. Ну, Северный Кавказ сыршьҭит, нас аҷкәынцәа издыруаз ыҟан. Краснодарский край, нас аказакцәа, уа аҵара сҵон, иаҳа сырзааигәан, иаҳа срацәажәаратә сыҟан. Убас адҵақәа ыҟан иҟаҳҵоз. Уа аӡә дцон, ҩыџьа-хҩык ҳаицын зны-зынла. Нас ара аҷкәынцәа ҳазларыцҟаауаз алагьы ҳрыцҟаауан Ешыра, анахь. Убас акәын. Уа адепутатцәа, иаанхаз адепутатцәа зегьы, ну, рҭыԥаҿы иубаӡомызт, избанзар, ҳа зегьы дҵак ҳаман, ҳа зегьы акы ҳаҿын. Аиааира азыҳәан. Валери Рамшьыхә-иԥа, аибашьра ашьҭахь шәара абри араионтә еизараҿы шәыҟан депутатс, анаҩс иара араионтә еизара шәахагылеит, нас Гагра ақалақь ахадасгьы шәалырхит, ус ами? Убырҭ аамҭақәа рзын иҟаз аҭагылазаашьа хәыҷык шәазааҭгылар сҭахын. Нас макьана абри Аԥсны Урыстәылантәи ахьыԥшымра азхаҵара аимуӡацызт, ус ами? Акрыбжьан. Иарбан ҭагылазаашьоу иҟаз, аҷыдарақәа убри аамҭа? Ну, иамаз? Араион еизара 94 рзыҳәан ауп аԥхьатәи араион еизарақәа алхрақәа анымҩаԥаага, са ашырҳәа еиҳабыс сҟалеит. Нас аԥышәа исымаз егьи аҷкәынцәа игәарҭан салырхит. Аԥхьаҵәҟьа аусура иалагеит. Аԥышәа аӡәгьы имаӡамызт, иара адҵақәагьы, нас уаанӡа Жәлар реизараҿы, Совет мчы аан, сара депутатсгьы сыҟан, хәыҷык аус здыруан, аха рыдҵақәа шьҭа зынӡак ҽак акәхеит. Жәлар реизара, Аԥснытәи Жәлар реизара ақыҭа араионқәа рҿы иалҳхуази, уаанӡа иҟази, нас русқәа зынӡак ҽак акәын, убри зегьы шьақәыргылатәын. Избанзар, 94 рзыҳәан аусура ҳаналага. Арегламент, егьи зегьы, нас, аиаша ҳҳәап, аԥхьатәи ашьҭыхра ҳа ҳакәын иаҿыз. Иахьа иҟоуп адепутатцәа иҟарҵашагьы рзымдыруа, азакәан имыԥхьаӡарц ҟалап. Араион еизара иҟанаҵаша иҟоу. Убри зегьы ҳара ишьақәҳаргылт. Араҟа саауан, Гәдоуҭа аҷкәынцәа неиуан, ҳа зегьы еибыҳәаны, нас, акны аус аура азыҳәан азакәан изыҳәо еиԥш. Убри ишьақәҳаргылт ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьагьы аус руеит, иахьагьы усҟан, нас, ԥныҳәара рыҭом. Уигьы ҳара хәыҷык, хәыҷык ҳауа иҟаҳҵаз иахьԥшны иҟарҵозаап. Егьыс Гагра ахадара аусура саналага, ну, аамҭа даара иуадаҩын, абиуџьет зынӡак имаҷын. Усҟан аԥсшьара ус ауаа рацәаны иаауамызт, иаауаз ыҟан, аха имаҷын. Ну, ишәасҳәа, са снеиаанӡа арҵаҩцәеи аҳақьымцәеи ԥара рыҭаӡамызт, алафхәы роуӡомызт абиуџьет аҿынтә, ну, родительский фонд рҳәон, нас аҳақьымцәа рҿы абольницаҿы унеилак, нас хәшәык аухәоит, анахь-арахь. Аԥхын 2003 шықәса азыҳәан, сара декабрь 2002 рзы снеит. 2003 шықәса азыҳәан, ну, иҳаӡбеит алафхәы раҳҭаратә аҳақьымцәагьы арҵаҩцәагьы, финотдел сааиԥхьан. Ва, Валери Мшыхәыч, иҳалшаӡом. Нас Ларик рыцҳа Аргәын Шамахович, сизасур ала, уа абанк Гагра дыҟан. Ларик, абас, абас иҟоу удыр иҳәеит, уажәы алафхәы азыҳәан кредит усҭар ҟалаӡом, нас финансовая дисциплина уихцар ҟалаӡом, аха аԥхын азыҳәан ақалақь рҽеитәами, убри ашҟа иусҭоит ҳәа. 500 000, 500 000 иахьа, ну, изакәу еилышәкаауеит, 500 000 араион биуџьет иагеит, арҵаҩцәа, аҳақьымцәа аԥара рыҭара ҳалагеит, вот, 2003 шықәса, ну, июнь акәзаап, абас. Ҳалагеит, иҳалшеит, уи ашықәс 12 миллион еиҳаны абиуџьет иаанаганы иҟаз аҵкьыс еиҳаны 12 миллион ҟаҳҵеит, егьи ашықәс ԥшьшьала аусура ҳалагартә, сара уаантәы сцеит 2006 шықәса рзыҳәан, салагеит, ну, 2005. Абиуџьет иҟаз 25 миллион, 100 миллионк аҿынӡа иназгеит. Ну, са схала иназгеит сҳәар сиашам, аха усҟан нас аусура аус аун, убас иҳаракит, иахьа 100 миллионк уахыччаратә иҟоуп, аха Аха уахыччаратә иҟоуп, аха усҟан уи даара аԥара рацәан. Акраҵанакуан. Ааи, усҟан. Усҟантәи аамҭазы. Аиеи. Нас, Валера Мшьыхә-иԥа, шәара, агха смыхьуазар, 2007 шықәса рзы Жәлар реизара адепутатс шәалырхит. Убра шәахьынӡаҟаз депутатс, анаҩс Жәлар реизара хадасгьы шәҟалеит, спикерс нас. Аха абри адепутатс шәахьынӡаҟаз ишәыдышәкылаз, аус здыжәуалаз азакәан апроектқәа, иаҳҳәап, иалышәкаауеи убарҭ рҟынтә, иаҳа ихадароу ҳәа? Насгьы, депутатс шәахьынӡаҟаз, 2008 шықәса рзы Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Усҟантәи аамҭазгьы апарламент аусура, аҵакы, абри шәазааҭгылар сҭахын. Ну, депутат, џьоукы-џьоукы ус ргәы иаанагоит, адепутат, вот, закәанк аанкылан, уи иара ихала иҟаиҵоит, азакәанқәа зегьы дрыхәаԥшроуп, азакәанқәа зегьы иҵароуп, избанзар, иара идикылоит, идикыло идыруазоуп. Са исыздыруам, убри ӡаҟа аус зуаз жәлар реизараҿы, ну, исгәалашәом, ауаҩы днеины абри азакәан иахьа ҳазхәаԥшуа изымдыруа, инапы шьҭыхуа, ма ишьҭымхуа, ну, са изымбацызт, избанзар, аҷкәынцәа назы иакоуп, иазгәаҭаны, акомиссиа, акомитет аҿы иахәаԥшын, акомиссиақәа рҿы иахәаԥшын. Ну, иаҳарак аус здызулаз лесной кодекс ҳәа иҟоуп. Убри аус адызулон, ну, шәгәаламшәаргьы ҟалоит, аха Урыстәыла зынӡак иоурышьҭын, Северный Кавказ зегьы адгьыл, абнақәа ықәхра иалагеит. Уаанӡа аҳәынҭқар акәын ахра азин змаз. Уа зегьы ирырҭеит азин. Зегьы азин руҭалак урҭ узаанкылаӡом. Ну, арагьы иҟан ауаа изҭахыз зегьы азин роуратәгьы, ну, ҳара ҳазакәан аныҟасҵа, нас сакәын иаҳарак иаҿыз азакәан, нас исыцхраауазгьы рацәан, иҟаҳҵеит убас, аҳәынҭқар ада, уахь уаҩ дизымнеиуан, аҳәынҭқар аҿынтәгьы убри абнаҿ аус зуа уигьы аконтроль ӷәӷәаны иҟаларатәы. Ну, сгәы иаанагоит, иахьа макьана Алда Гьелоим ҳабнақәа ыҟоуп, убри азакәангьы даара ибзианы аус ауеит ҳәа. Уа ирацәоуп азакәанқәа иҳадгылаз, адгьыл азакәан аԥсахрақәа рацәаҩны иаман, егьи ахьыԥшымраҿы ҳаннеи, нас уаанӡа ҳара иҳаман комиссиақәа, Совет Федерациеи Госдумеи рзы, ну, ҩ-комиссиак ҳаман. Уа аус аауан, уажә зегь ҳаи иҟаҳҵеит, зегь Аԥсны иҟаҳҵеит, убри ахьыԥшымра ҳҳәаргьы ҳиашам, усҟан убас иҟан аҭагылазаашьа, Урыстәылагьы ирҭахын, ҳаргьы иаҳҭахын. Ашәҟәқәа ҳҩон, уахь ҳцон, абри ахьыԥшымра, ну, хымш-ԥшьымш зыбжьаз ашәҟәқәа ҩны иҳаманы Москваҟа ҳцеит, ҳанааи, ну, амала, убасҵәҟьа иҟалоит ҳәа ҳаздыруамызт. Нас ҳаҿын ҳара, ауаа ирыздырӡомызт, аха ҳара аҩра ҳаҿын, асра ҳаҿын, ашәҟәқәа ҳаҩуан, убас аус адаҳулон, убри аҵыхәтәан иаҳа ирацәаны, ну, аибашьрагьы иамоуп, Аха абас иаарласны иҟалаҵәҟьоит ҳәа Абас иаарласны иҟалап ҳәа аиаша шәасҳәап, даара иуадаҩын азхәыцра. Аҩны стәан, сымшироуп. Аиеи, аҽны. Ааи. Медведев, ну, абираҟқәа иргылан, Гина дықәгылан. Ну, сцәаракаала шәҭаханы, ну, усҟан, аҳәара уадаҩуп, убасҟан угәы зыҟоу. Иҿаҿаӡа, абас, абас. Ну, уи гәырӷьаран, иашоуп, уи даара, даара игәырӷьаран. Акыр ҳнеиуан, иазаҳан, ҳа ҳмацара ҳакәӡамызт ҳнеиуаз, ҳабацәа, урҭ рабацәа. Ҳнеит, убрижьҭеи ҳкызар. Валери Рамшьыхә-иԥа, абри жәлар реизара хадас шәаналырх ашьҭахь, нас, еилкаауп, шәҭакԥхықәра иаҳа иҳаракхеит. Аха амчрагьы шәнапаҿы иҟалеит. Ус ами? Убри аамҭа азыҳәан иҟаз аиԥыларақәа иаҳҳәап, аиҿцәажәарақәа, убарҭ шәгәалашәараҿы инханы иҟоу, иаҳараӡакгьы. Иҟалап, ну, Аԥсны ус аамҭа даара ирацәан уи еилышәкаауа аҭахын. Ну, иаҳарак џьара акы абри алышәкаа. Ну, иуадаҩуп убас акы аалхра, иуадаҩуп, Нарышкин саниацәажәоз, ну, даара уаҩ ҟәыӷа, Дума аиҳабы, даара уаҩ ҟәыӷа, убасҟан даараӡа ԥыҭҩык ааизеит, ашырҳәа, ну, вот аҩнқәа шәҭиӡом, ауаҭахқәа шәҭиӡом. Ну, дара уи иаҿижьҭеи акыраамҭа ҵуеит, убри ирнаҭо са исыздыруам, аха аҩнқәа шәҭиӡом. Ну, сара салагеит ирасҳәеит изаҳамҭ, ҳазыцәшәо. Иара еиликааит, егьырҭ акгьы рзеилымкаашәа, нас, вот, афымца шәымбаӡои, цқьа ишәымаӡам, шәҳәа ҳәа. Ну, еиҭа ирасҳәеит, афымца ҳара ҳзыҳәан не экономический термин, он социальный. Избанзар, аҩнгьы убри афымцада уаҳа акгьы ҳамаӡам. Мазут ҳамам, ҽак ҳамам, ҽак ҳамам, фымца заҵәык ауп энергиас иҳамоу. Уи аҩнгьы иаҳҭахуп, адәынгьы иаҳҭахуп, аусураҿгьы иаҳҭахуп. Еилызкаауаз рацәан. Аха зегьы ирзеилымкаазаап, уажәыгьы уи аусқәа ирҿуп. Ну, еилыркаауан, вот аиҳабыра еилыркаауан. Убра аӡәы дацраҳәамкәа урҭ аусқәа ҟалаӡом, аӡәы дацраҳәоуп ауп урҭ аусқәа уаҳа изаҟәымҵо. Егьыс аиҳабыра ианроуҳәалак еилыркаауан. Шәыбжьы раҳауан. Ааи, ааи, ааи. Нас шәалагеит убри спикерс саныҟаз, еиҳарак сара даара ирацәаны азакәанқәа ҳадаҳкылон. Уажәы салагаргьы исзыԥхьаӡом, аиаша шәасҳәап. Зегьы раҵкьыс сгәы иаанагоит, аҷкәынцәа убра иҟаз зегьы ҳара иҟаҳҵаз, аконституциаҿы ианаҳҵеит, ареферендум, абри ахьыԥшымра азгәаҭара ареферендум ашҟагьы инаугар ҟалаӡом ҳәа. Адгьыл анаҳҵеит аконституциаҿы жәлар изыртәу, џьаргьы ицар зыҟамло, абызшәа. Сгәы иаанагоит, абри аконституциаҿы иахнеигаз, аконституциа аԥсахрагьы даара иҳарӷәӷәеит. Убри са сгәы иаанагоит, абри ҳсозыв еиҳарак иӷәӷәаны иҟарҵаз убри ауп. Ақәныҟәароуп иаҳзаанхаз, ус ами, усҟан ишәыдышәкылаз? Ааи, избанзар, ну, иаауԥсахыр уҭахар, иузыҟамҵо акгьы ыҟаӡам. Иара саҭамзар уақәгыларгьы ҟалоит. Уигьы ҟаҳҵахьеит. Аиеи. Уигьы ҟаҳҵахьеит. Аха егьыс, ну, изахәҭоу еиԥш уцар, даара иуадаҩуп аԥсахрақәа. Дара аԥсахрақәагьы рҭахӡам, убарҭ исҳәақәаз, аԥсуа бызшәа, адгьыл, ахьыԥшымра. Аха, ну, аӡәы иааиҭаххаргьы, даара иуадаҩуп аԥсахра. Уи аконституциа ихаҳҭаз адагьы, аконституциа хәыҷык аԥсахра уадаҩхеит, избанзар, Конституционный суд ыҟоуп. Нас ҩымз, актәи аԥхьара ҩымз ыҟан, убри аамышьҭахь ҽа ҩымз. Ну, аамҭа цоит, ауаа еиҳа иазгәарҭозаап, ауаагьы акыр ргәы иалазар, иааины ирарҳәаратә аамҭа ыҟоуп. Убри адагьы нас ишәгәалашәоит аӡбара реформа. Убри ҳауп иҟазҵа. Ну, иҳацәҳагьы ыҟоуп, ҳзырҽхәогьы ыҟоуп, аха, ну, аиаша шәасҳәап, аӡбацәагьы общество зыҟоу еиԥшуп даргьы зыҟоу. Ҳара ус зауа еиԥшуп, даргьы ус зыруа. Аха ҳара иҟаҳҵаз, ну, иахьа аиаша аҳәар, аус руар, азакәан изадҳәалоу, ииашаны аус руар, аӡә дыркьысратә иҟаӡам. Президент дыркьысратә иҟаӡам, избанзар, иназышьҭыз апрезидент аҩбатәи ахԥатәи аан изынашьҭӡом. 10 шықәса рымоуп, апрезидент уаҳа знык ада дырбаӡом, ус ҳҳәап. Вот, нас апрезидент инаишьҭуеит, жәлар реизара ишьақәдырӷәӷәоит. Убри знык, ажәлар реизарагьы знык, избанзар, 5 шықәса амшьҭахь дара рыԥсахуеит, президентгьы 5 шықәса амшьҭахь алхрақәа ыҟоуп. Аӡәгьы ркьысратә иҟаӡам, ииашаны иныҟәар, аӡәгьы ркьысратә иҟаӡам. Ну, ииашаны иныҟәо анцәа иҳәааит. Аиеи. Избанзар, лафқәагьы уа даара, ну, Аԥсны изыҟоу еиԥшоуп изысҳәо уажә сара, ҽа тәылак азыҳәан исҳәом, даара ицәгьаӡам алафқәа, уа апенсиа, уа џьара ацара, аԥсшьарагьы, ну, имаҷым, имаҷым иҟаҳҵаз, израшьуа рхы иадырхәар, аус ҟалоит. Валери Рамшьыхә-иԥа, шәара аполитикатә кризисқәа ҳәа ззаҳҳәо аныҟаз аамҭа азыҳәан, нас, Конституциала Аԥсны Ахада иусқәа аамҭала инашәыгӡон. Нас ҳара ачынуаҩрахь иҟам еилаҳкаауеит уи шымариам, аха шәара изакәыҵәҟьоу жәдыруеит. Убри ҳацеиҩшәшар ҳҭахын, маҷк акәзаргьы, убырҭ ашықәсқәа ирыдҳәалоу ҭоурыхқәак. Аиаша шәасҳәоит, убас ахҭысқәа, ну, аҳәынҭқар иацхрааӡом. Иацхрааӡом, избанзар, уи нас хәыҷык шьҭахьла уагоит зеикоуп. Егьа иԥшӡаны уалҵыргьы, зеикоуп, хәыҷык шьҭахьла амгара ҟалаӡом. 14 шықәса даара иуадаҩын. Даара аҭагылазаашьа уадаҩын, кәиц хәыҷык акәын иаҭахыз амцакратәы. Убас, убас, убас ажәлар, сыздырам излаҳалшаз, сыздырам исылшаз. Ну, убри зегьы хәыҷык-хәыҷык еиқәтәо, еиқәтәо ҳааиуан. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп апартиақәа реиҳабацәа, апартиа, общественная организациақәа зегьы реиҳабацәа, избанзар, убарҭгьы еилыркаауан уи Аԥсны, анцәа иумҳәан, шьак каҳҭәар ҽеи зыҟамлоз. Иҳалшеит, зеикоуп, иҳалшеит. Даара имариамызт, аха алхраҿы ҳнеит ҭынчла, ҭынчны имҩаԥаагеит алхрақәа, нас аус зуаз уи. Шьҭа дара ирҳәап, даара иуадаҩын. Ну, ихашәымҵан, зны-зынла убас иҟалон, сҭаацәа ҽаӡәы симбазаҳан сҽыҵәахны сынҵәуаз. Уаҵәы уи ауаа сцәеисыр, уаҵәы шьак каҭәар, ну, Абганбагьы изыҟамҵт. Сара салырхааит, дара меисааит, дара ԥшӡала алхрақәа рҿы инеиааит. Даара ишәарҭан, даара ишәарҭан, уи аҳәара уадаҩуп, уажәы убра уҭагылазар. Са саннеиуаз, ну, сдавление зынӡак иҳаракын. Аҳақьым дсазҵаауан, ашырҳәа иласырҟәы, ԥшьшьала иласырҟәы. Ҽнак аус зуроуп, уа асессиа мҩаԥгатәуп, нас ажәлар еизаз рҿы ҳнеины ак ҳҳәароуп. Ԥшьшьала еилахәа, убас, ну, аҭагылазаашьа ҽазны ишәасҳәап, даара, даара. Амч шәызҭеи шәгәанала? Ишәыцхрааит. Сыздырам, сыздырам, аиаша. Ну, убас сааӡара акәзаап, избанзар, сзыхәыҷыз ауадаҩрақәа збахьан, уи акәзаап сааӡара. Нас сҟазшьа хәыҷык ауаҩы сизааигәазар сҭахуп, аиҩызарагьы нас ашырҳәа иҟалом, аха хәыҷык ҳанеибадырлагьы ауаҩра ҳабжьалоит. Зегьы пату сықәырҵон, арҭ ракәзааит, уажә арҭ ракәзааит, арҭ ракәзааит, сзыҳәан рызегьы еиԥшуп, сзыҳәан рызегь жәлароуп, аиеи. Сара схаан иҟасымҵаӡыцызт, ари Амцахара далоуп, ари ҽакы далоуп, ари Форум далоуп ҳәа, ахаан алхрақәа ҟасымҵаӡыцызт. Сҩызцәа иахьа, ну, хабалагь иҟоуп, анаагь иҟоуп, араагь иҟоуп, сҩызцәа роуп, иаԥсуаауп, аибашьраҿы иҟан, аҳәынҭқарра дыргылоит, сара сзыҳәан дара еиԥшуп. Убригьы сыцхраазар ҟалап, избанзар, сара зегьы срацәажәон. Дыҟаӡамызт ауаҩы сызмацәажәо, ну, ҳабжьара акгьы ыҟамызт. Зегьы срацәажәон, зегьы срыдтәалан, убригьы хәыҷык исмыцхраа ҟаломызт, избанзар, ну, ус акәын сзырдыруаз, сара абри сидгылоуп, уаҳа аӡәгьы сидгылом ҳәа ирдыруан сара зегьы еиԥшны сызрызныҟәоз. Убригьы сыцхраазар ҟалап. Нас ҽазнык исҳәоит, дара аҷкәынцәагьы еилыркаауан, анцәа иумҳәан, акы аҟалара, аанкылара даара иуадаҩуп ҳәа. Убри зегьы анцәа дҳахәаԥшын, ҳаргьы хәыҷык ҳааҵысын, иҳалшеит алхрақәа рҿы инеины, иҷыгәӡа ҳмеисыкәа, ҳмеиқәԥакәа алхрақәа мҩаԥгара. Валери Рамшьыхә-иԥа, шәара амаҵураҿы шәаныҟаз аамҭа азыҳәан абри адунеи аҿы аҿкы чымазара нас ирылаланы иҟан пандемиа, коронавирус ҳәа ззаҳҳәо. Аԥсны абри ачымазара аҿагыларазы имҩаԥыжәгаз ауснагӡатәқәа. Нас иаҳҳәап, уажәы иҭышәынтәалоу аҳәынҭқаррақәа рҿы амедицина нас аҩаӡара ҳаракны иахьыҟоу. Ус ҳа ҳаҟагәышьам, ус ами, ҳуашәшәыроуп ари аганахьала. Убри аҟынтәи иуадаҩын, ҳәарада, аиҿкаара. Абри шԥаҟаз? Ну, уигьы ианыҟала, имҩаԥызгон апрезидент иусқәа. Аԥхьаҵәҟьа даара иуадаҩын, избанзар, алхрақәа ҳрылагахьан, акандидатцәа ауаа ирацәажәара акәын, арахь амедикцәа изларҳәо ала, ус ауаа реизгара, ну, ииашамызт. Ну, иҳалшоз ала даргьы срыҳәон, усҟак ирацәаны еизыжәымган. Убри аамҭа, нас, алхрақәагьы ҳарылгеит, иара усҟангьы ус ҳа ҳаҿынӡа имааиӡацызт. Даара ҳшәон, аха уа ҳалгашәа ҳаҟалеит, аха нас иара аҽарӷәӷәеит, нас идәықәлеит Шәачаҟа, Краснодар, иара уаанӡагьы ижәбон, Италиа заҟаҩ ԥсыз егьиз. Нас ажәлар ирыздырӡомызт, ахәышәтәышьагьы ирыздырӡомызт. Ара ашырҳәа аштаб ҟаҳҵеит, аԥхьа оперативный штаб ҳәа аҳақьымцәа рымацара, аха нас санахәаԥш, урҭ дара рхала, ну, амилициа дара ирыдгылон, ҽаӡәы, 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 нас аҳәынҭқар аштаб ҟаҳҵеит, са сахагылт убри аштаб. Ну, ҳаизон, ну, ҽнак ҩынтә ҳанеизозгьы ыҟан, мчыбжьык знык ҳанеизоз ыҟан, иахәҭаз зегьы ҟаҳҵон, иҳамаӡамызт акымзарак, аиаша шәасҳәап, иҳархеит Гәдоуҭатәи агоспиталь, иҳалшоз аахәара ҳаҿын, ҽнак дааит Ника Ачба, дааҩналт, Рамшьыхәич, аказы сузааит. Иҟалеи? Ҳшәыцхраар ҳҭахуп. Уара, мап зҳәо даауҵа, аҷкәынцәа, бизнесменцәа еизан, сара уажәы рыхьӡқәа сҳәар сҭахым, избанзар аӡәы даансыжьыр, ну, иԥхашьароуп. Ацхыраара ҟаҳҵоит ишәҭаху. Нас ҳаилатәеит, амала Ника ашырҳәа исеиҳәеит, абиуџьет ашҟа аԥара ҳнашьҭӡом, уара, абиуџьет ашҟа иушьҭыр иаҳҭаху сзаахәаӡом. Дара рнапы аҵырҩуан, специальный счёт ҟаҳҵеит, рнапы аҵырҩуан, ҩ-фура дуӡӡак азна ИВЛ, ну, иаҭахыз зегьы ҟаҳҵеит, арахь аагарагьы уадаҩын даара, избанзар, Урыстәылагьы иҟарҵеит ақәҵара, ахәшәқәагьы џьаргьы ирымшьҭуа. Ну, иҳалшеит арахь иаагара. Иаҳа хәыҷык аҽарӷәӷәа иалагеит, ишәгәалашәо, ара Гагра изыхьуаз дааит Москвантә, уа игәылацәа ирыхьт, уа ҭакәажәык рыцҳа даҳцәыԥсит, 94 шықәса лхыҵуан, дышьҭалар лҭахымхеит, даҳзаамгаӡеит абольница ашҟа, дара иаазгаз иԥшәма, ҽа ҩыџьа Гәдоуҭа ишьҭан, Анцәа иџьшьоуп, иалгеит. Аҩны акарантин ҟаҳҵеит, аҩны ҳаркит, дара ахьынхоз уа хә-етажк иҟоу аҩноуп, уи ус имаҷӡамызт. Нас ҳааԥшызар, ауаа рацәаны арахь идәықәлт. Ираҳаз ара иԥхароуп, иҟалаӡом ҳәа. Аԥхьа ҳара дьути-фри ҳаркит, уа 1500-ҩык аҳәа ҳәа, ну, ҳа ҳашҟа иааины игьежьны ицон, уа аҷкәынцәа ус руеит, уа таможник, уа пограничник. Уи, ну, ҿырымҭӡеит, аҷкәынцәа ҳрацәажәан, иҳаркит амагазинқәа. Нас Урыстәылантә арахь идәықәлт. Ара иԥхароуп, ара иҟалаӡом ҳәа. Ну, уаҳа ԥсыхәа ҳамамызт, уаанӡа Қырҭтәыла аҳәаа ҳаркхьан. Ԥсыхәа ҳамамызт, аҳәаа ҳаркит. Урыстәылагьы, ну, ус ҳнеин ашырҳәа иҳаркы, урҭ дара ҳрацәажәон, уи еибаҳҳәон, изыҟаҳҵаша, атоварқәагьы зегьы уи иоуҳашьҭуан, иоуҳашьҭуаз ауаа ыҟан. Иҳацхрааит, международная организациа ҳәа иҟоугьы ҳацхрааит, аха ҳаҷкәынцәа зегьы ашырҳәа амаска ззыҟаҵоз, ҽак ззыҟаҵоз, ҽак ззыԥшаауаз, ну, аӡә даангылт ҳәа сгәы иаанагом. Убасҟан ажәлар, ну, убас, сыздыруам, аӷа дааизшәа акәын убас иҳалшеит аӡәгьы. Ну, атәыла, усурантә санцоз, ичмазаҩыз аӡәы заҵәык дыҟаӡамызт, ишьҭаз аӡәы заҵәык дыҟаӡамызт. Нас иҟалаз сыздыруам, аха аибашьра аиԥш ауаа ҳцәыӡт. Ааи, ааи. Валери Рамшьыхә-иԥа, шәара нас араионтә еизараҟны депутатс усура шәалаган, Аԥсны Ахада иусқәа назыгӡо иҟынӡа шәнеит. Абри акадрқәа реиҵааӡараҿы азҵаараҟны ихадароу ҳәа иалышәкаауеи? Сара салагеит Бзыԥҭа ДОК аҿы усуҩс. Аӷәқәа усҟан, пятёрка уажәы, бук, даара ихьанҭоуп. Убарҭ шьҭыхуа, ишьҭаҵо. Ауаҩы, ну, хәыҷык аԥсҭазааратә ԥышәа имазароуп. Аԥышәа аусураҿгьы аиеи, аха аԥсҭазаара аԥышәа имазароуп. Ауаа рызнеишьа, ауаа рацәажәашьа. Нас адырра иаҭахуп, акгьы узымдыруа. Сара Гагра аусура саналага, Гагра ахадас, сеизызгеит аорганизациақәа. Организациак нас ԥара рымаӡам, аремонтқәа ирҿуп, ихарго. Ну, сразҵаауеит, шәызҿу иабаажәга? Убытк шәымоуп, арахь ремонт ҟашәҵоит. Ну, џьара иԥшааит иумҳәо, аха. Ну, ирызҿимҭит. Бухгалтер имаз, ну, ирасымҳәеи, уара ус акәӡам, убас ауп, убас ауп. Бухгалтер имаз, уара ари бухгалтерызма ҳәа сара сзыҳәан. Ну, аус узнеиуа иудыруазароуп. Нас ауаа анеизуго, баша еизганы, сара сеиҳабуп, ас снапы аасҟьаргьы зегь ҟалоит ҳәа иҟалаӡом. Аус иззеизугаз удыруазароуп. Иузымдыруар, уагьежьуа угәхьаа ркуам, пату уқәырҵом. Ианудыруа, ианроуҳәо, абра агха ҟауҵеит, абра ииашаны умныҟәеит ҳәа, ну, иҭаху-иҭахым дазыӡырҩуеит. Ну, изҭахыҵәҟьам уи нас даҽакуп, аха иҭаху-иҭахым дазыӡырҩуеит. Убас, ну, ԥышәала, ԥышәала, сара аус ахызымуаз даара аотрасльқәа маҷуп. Салагеит зауад аҿы, нас ақыҭанхамҩа, нас комсомол, нас партиаҿы аус зуан, апартиаҿы ҳара отраслевые отделы ҳҳәон, ақыҭанхамҩа, промышленностьгьы, ҳа ҳазҿыз апартиа ус акәӡамызт. Ҳара асекретарь партийной организации дҳаздырӡомызт. Ҳара иаадыруаз главный агроном, главный зоотехник, ветврач, убарҭ ракәын иаадыруаз, ҳазҿыз аекономикоуп. Уи зегьы нас ԥшьала, ԥшьала, ԥшьала иуҵон. Убас ԥшьала, нас аԥышәа, нас ауаа рыдгылара, ауаа ҽазнык исҳәоит зегьы раҵкьыс, хочешь командовать, надо уметь подчиняться. Зынӡак ауаа убас, ну, иауӡом, иауӡом, уара аус муӡакәа уааины ашырҳәа улатәаны ауаа абас ҟашәҵароуп ҳәа, ну, уи ииашам, уи иҟалом. Аԥышәа рацәан, в 69-м году школ салгеит, вот в 69-м году аусура салагеит. Стаж исымоу убашәа. Коллективқәа даара ирацәан. Аколлективқәа иахьа Аԥсны аус ахызуаз, ну, ҳанеибабалак, ну, уажәыгь бзиа ҳаибабоит. Фермзавод аҿы цанаргәышьа сгәалашәан, аусура саналага. Ну, даара иуадаҩын уа аҭагылазаашьа, аӡы цәцон фермзавод, аӡы нацәца, уи аҭаҭын ашырҳәа иԥхасҭахон. Сторожын, нас зегьы бзиа ирбон рколлектив, нас аус руан. Иусырбоит ахыб, иҳәеит, сара хәыҷык аҳаракыра сацәшәоит. Дықәлоит, амардуан аҿы ақәлара даҿуп, ԥхашьаны уабамқәло. Нас сишьҭалан саргьы сықәлоит. Исирбеит иҟаҵатәу зегьы, аҟаҵара убри саналага аҷкәынцәа ааин, аколлектив азыҳәан иныҟәуҵо, аусура азыҳәан иныҟәуҵо, ну, ауаҩы дудымгылар ҟалаӡом. Аиеи. Иудгыло ауаагьы рацәахоит. Иудгылоит, аиеи, аиеи. Ауаа рацәахоит иудгыло, ирҳәо уаназыӡырҩлак, ииашамзаргьы, ну, ираҳәатәуп изиашам, аха аколлектив ииашам маҷуп, аиаша шәасҳәап. Убас, убас, нас иааиуеит аԥышәа, иааиуеит. Ажәакала, адырра. Удырра ыҟазароуп, ууаҩышьа ыҟазароуп. Ус аума? Аиеи, удырра, ууаҩышьа, ус ауп. Валери Рамшьыхә-иԥа, иахьа ԥсшьара шәыҟоуп. Ус ами, шықәсқәак ҵуеит нас. Шәхы шԥажәбо тәылауаҩык иаҳасабала? Ну, ауаҩы аусура иашьцылаз даара иуадаҩуп аусура данаҟәыҵлак, аха сара смоҭацәагьы исырҭом хәыҷык, тонусаҿ сыркуп, ируам ус баша сыԥсы сшьарц. Смоҭацәа, сыҷкәынцәа, анак унахәоит, арак уаахәоит. Усоуп. Аҩны шәыҟоуп? Ааи. Усоуп. Снаԥшы-ааԥшуеит иҟашәҵо, исгәаԥхо ыҟоуп, исгәамԥхо ыҟоуп. А, уигь ҳзеиҭашәҳәа. Исгәамԥхо иаҳа ирацәоуп. Уигь ҳзеиҭашәҳәа нас. Уигь шәазааҭгыл, ишәгәамԥхо, иаҳҳәап, шәгәы иҵхо азҵаарақәа. Уи сара санцоз аполитика уаҳа салалаӡом ҳәа сҳәеит, макьана ачарҭаҿы ҳамнеиӡацт, убра ҳаннеилак нас исҳәап. Бзиоуп нас, иҭабуп даараӡа, иҭабуп иахьатәи ҳаиқәшәаразы. Иҭабуп. Иҭабуп, аманшәалара. Иҭабуп даараӡа.